Ухта районын дзоньталӧны регионса туйяс. Сыктывкар, Сосногорск, Мылдін да Ярега ветланінъяс бӧрся дӧзьӧритӧ туйяс дзоньталан Ухтаса управление. Юнь помӧдз пуктасны 4000 квадрата метра мында дӧмас. Сэсся кырымаласны нӧшта выль контракт. Ухтаса туй управлениелӧн асфальт вӧчан завод уджалӧ дугдывтӧг. Самосвалъяс ректӧны, посньӧдлӧм из машинаяс мӧдӧдӧны Сыктывкар — Ухта трасса вылӧ. Сэні уджыс сідзжӧ пуӧ. Сы бӧрын, кор туй вӧчысьяс тыртасны гӧпъяс, республикаса туйяс управлениелӧн контракт серти колӧ шыльӧдны 4500 квадрата метр мында туй веркӧс. Босьтчасны лӧсьӧдны районса туйяс. На данный момент мы завершаем контракт. Талун кежлӧ ми помалам вося контракт, вольсалам асфальт. Уджъяс мунӧны Сыктывкар — Ухта трасса вылын, сэсся кырымалам выль контракт. Сы серти лӧсьӧдам туйяс Ярега, Сосногорск, Мылдінлань. Ӧні Ухтаса дорожникъяслӧн став вынъясыс Сыктывкарса туй вылын. Уджыс мунӧ лунвывсянь войвывлань. Тупкисны нин гӧпъяс Боровӧй посёлок весьтын, матыстчисны Гажа кутлань. Шыльӧдӧны участок бӧрся участок. Здесь вот мы даже возьмём трассу Сыктывкар — Ухта. Сыктывкар — Ухта туй вылын машинаяслӧн ӧдыс 90 километр часнас. И тӧв чӧжӧн тулыснас артмӧны гӧпъяс, падмӧдӧны ветлӧмсӧ, и, дерт, найӧс колӧ тыртны. Туй вӧчысьяслӧн нӧшта ӧти мог — лӧсьӧдны туйпасъяс, визьявны туй веркӧс, мавтны ва визувтанъяс, посъяс да туй бокъяс. Оз ков вунӧдны, быдтор сайын туйяс вылын безопасностьыс. Кӧні мунӧны уджъяс, быть сувтӧдӧны туйпасъяс. И дорожникъяс корӧны, мед шоперъяс найӧс пыдди пуктасны. Коді оз кывзысь, сійӧ торкалӧ безопасность правилӧяс. Понимание водителя. Обращать внимание на знаки. Шоперъяслы колӧ гӧгӧрвоны, казявны пасъяссӧ. Сэні уджалӧны йӧз, сулалӧ кӧ туйпас, сідзкӧ туй юкӧнсӧ кад кежлӧ тупкӧма, оз ков сюйсьыны сэтчӧ. Пыдди пуктыны туйпасъяс колӧ сезон чӧж. Туй управлениеса специалистъяс лӧсьӧдӧны туйяс сійӧ кадӧдзыс, кытчӧдз оз кут ёна зэрны либӧ кынтавны, векджык сентябрь помӧдз. Елена Хозяинова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.